Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral dans l'émission Parole d'artiste cette semaine à Bassin Labou, comme ça se passe depuis pas mal de temps ici à Bassin Labou. On a déménagé un petit peu le studio de Quartier Français pour être un petit peu ici, puisque le cadre le permet. Alors donc, prochainement, on tournera encore un peu à Quartier Français. En tout cas, aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un qui va nous chanter de la musique dancehall, mais de l'afro dancehall. C'est ça, hein ? On a Kens avec nous. Comment ça va ? Eh oui, bonsoir tout le monde. Ben, c'est moi, Kens. Kens, avec un S apostrophe S ? Non, tout collé avec, tout lié avec. K E N S. S, voilà. Ah, au moins, voilà. Demoun i tronp pa, i tronp pa. Sé le mèm afèr. Voilà, voilà. Kens, hein, Kens, sé le nom d'artiste, nom d'emprunt, bien rakoursi, donk, Non, sé in nom, sé mon nom, mé té pé pa lash mon nom dirèkteman konmsa, donk ma rajout kékshoz a mon sos amoin. D'accord, d'accord, d'accord. Donk, aujourd'hui, mi apèl Kens. Attention, le S à la fin, il veut pas dire sauce, hein. Ouais, zot la konpri, hein, dakor, lé bon. Exactement. Si nou lé la, sé pou parl in ti pé de ou, pou parl in ti pé de mizik, hein, de sak ou fé, de sak ou yèm, hein, puisk sé sak ou port o pli profon de ou, la mizik, konm pastan, konm profésion, oubien sinon konm istoir de pèrd in ti pé du tan dan la semèn. Franchman, la mizik, pou moin, sé in fors déja. Parske si ma pran la mizik dan mon zourné, franchman, déja la zourné i komans mal. Ah bon ? É koman dir sa ? Ben, la mizik la èd amoin a aprann dé shoz, a viv dé shoz, a aprann a konèt demoun an vré. Ben, sé konmsa ma touzour atash amoin a la mizik. Parske la mizik té port in vré, in vré, in valèr. In vré valèr pou moin, an vré. Dakor. Ou fé de la dancehall, de l'afro dancehall, ou va dir amoin toutalèr. Voilà. Koman ou pé kalifié sèt mizik-la, ou sé koi ? Ben, dancehall afro, an vré, pou moin, sé kékshoz ki marsh bokou a La Rényon. Sirtou du dancehall, demoun i èm bien lanbians, demoun i èm bien partajé, viv. Ben, amoin, sé tout sak mi yèm. Moin, ma touzour viv ladan, mon fami i viv dan lanbians, amoin, mi lé avèk. Ouais. Mé nou fèt avèk. Ouais, ouais, sé de dancehall in ti pé love, parske mi voi dan out bann morso, ou parl bokou d'amour. Ouais, bokou d'amour, parske, ben, moin mèm, mi fé lamouré, mé voilà, mi partaj mon amour avèk tout demoun. Ma vi dopi talèr koman ou fé lamouré la, kan ou rogard aou dan la télé laba, ou di, té, le bo gos. Sé sa, hein ? Out bann kolèg lé la, nou va prézant azot dan in instan. In ti pé vantard. In ti pé, mé bon, sa i rès konm nou, tout La Rényon, nou konmsa, nou, hein. Oui, nou konmsa. Kan i gard pa nou tro, nou tchouviyé an ansou. É ou lé orizinèr de l'Est, hein ? Mi lé orizinèr, non, pa de l'Est, du Port. Du Port, du Port, dakor, dakor. Mi sort dirèkteman du Port, ben, la fami, tout i grandi laba, é amoin mèm, ma grandi laba, ben, mi sort o Port. Ou sort o Port. Le Port sa mèm mèm. Ah ouais, i paré k'i di pi konmsa konm la, hein ? Ah oui, la shanzé. In ti bonjour à monsieur Olivier Payet. Hein ? Olivier Waro. Olivier Waro, pardon, monsieur Olivier Waro, ki lété avèk nou isi, la kuiziné avèk nou dernièrman isi, hein ? Ah bon ? Ah, bel é bien. É nou rovien a out mizik. Nou rovien a sèt mizik, se dancehall, afro dancehall la, hein. Ou té fé dot tip de mizik avan, oubien sinon sa la touzour dopi dé zané, parske ou va dir amoin konmsa k'ou shant dopi pti, hein, ou, sa la touzour été sèt tip de mizik, se tip de mizik-la ? Ben, an vré, ben la, ma komans dan sound system. Ouais. Sété in zanr de groupaz avèk tout demoun té vien shanté, té lak zot freestyle é tout. Ouais, ouais. Moin, ma grandi ladan. O débi, mi té shant pa vréman, mi té komans ékout solman demoun. La done amoin la motivasion, la done amoin la motivasion, ma komans ékri dé, troi ti tèks. Ben, la vni amoin konmsa, ben, o fil du tan, ben, mi voi ke mon mizik i sonn bien, é demoun i aprésié, demoun i di amoin, té, ben, kontinié, ben, sé tout sak i done amoin anvi de kontinié, an vré, sé in lanvi, sé tout sak i kont vréman pou moin, an vré. Kan ou di out mizik i marsh bien, sé lansanm, mizik é lé tèks, lé tèks sé de ou, mé lé mizik, sé osi de ou ki fé, sé ou ki fé lé mélodi, oubien sé dé ridim ? Ben, la, pou le dernié morso ke nou la sorti la, ben, mi fé in ti big up pou Julius é Soudjé. Sé lé dé gars ki akonpagn amoin, Soudjé pou lanrozistreman é Julius pou linstrimantal. É franshman, ben, travay avèk lé dé gars la, la done amoin ankor plis anvi. É avèk mon ti lékip, ben, franshman, big up banna é sérié mèm. An parlan de ti lékip, ou na dé kolèg aou té la, la. Ouais, prézant anou in ti kou kisa i lé la. Ben, an vré, mi néna mon manager avèk moin, Oli Manager. Oui. Si zot i vé rotrouv ali, son Insta, son Facebook, sé Oli Manager. Oui. Apré, mi néna Fredo, mon vré akonpagnatèr. Ah, li lé touzour la, li èd amoin, li done amoin dé ti konsèy, ben, lé dé lé parèy, an vré. Ouais, ben, ouais, lé dé lé la pou èd amoin. Li kuizine in pé pou ou parske sa i kuizine sa, hein, sa i kuizine. Ah, manzé lé bon avèk li, hein. Ouais, ou la bezoin samoussa, bonbon piman, nem, anfin, tout sa, la, konmsa, in instan, li fé sa, hein. Franshman, lé tré bon. Voilà, voilà. Nou va ékout aou in ti kou, hein, puisque nou koz, nou koz, c'est bien, mais il faudrait que nou ékout aou in ti kou, parske ou la poin clip ankor, actuellement. Donc, la seule façon de voir aou chanter, ben, ou la komansé par du live, du vrai live ici, hein, que nou va fé tout de suite là, hein. Lé pa évidan, hein. Si, eh ben, nou va éséyé kanmèm. Mé kan ou lé shantèr, ou lé shantèr. Ben oui. Voilà. Et avec non pas un instru à l'arrière, mais avec une guitare, avec de l'acoustique à l'arrière, hein. Bien sûr. Ben, mi lé toujour la pou partaz mon mizik, si zot i vé ékouté, partazé, ékouté, aprésié ali, ben sa sé pou zot sa. D'accord, alors, hein, moi à la guitare et puis au chant, nou pous la tab. Et le morceau, i apèl Best. Best. Parske sa, sé pour une best, une personne ke mi koné. La meilleure. Moi, i lé la best. La meilleure. Voilà. Voilà. Lé parti, é nou revien dan in ti instan. Et c'est parti. Ékout lé zour mi voyaz, Kafrine anport amoin, akoté d'ou mi vé lévé domin. Domoun i va, influans amoin, ansanm, love lé sértin. Ékout lé zour mi voyaz, Kafrine anport amoin, akoté d'ou mi vé lévé domin. Sé pa Domoun i va, influans amoin, ansanm, love lé sértin. Ant nou lé konplé, sé le feeling, ling, ling. Ou té fo mi lé din, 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 Kafrine. Ou sra ma darling, Kafrine. Avèk ou sé no strès. Tou lé zour, dan tout moman, no strès. Fo ke ant nou lé fran, no strès. Avèk ou sé no strès, sé no strès. Ékout lé zour mi voyaz, Kafrine anport amoin, akoté d'ou mi vé lévé domin. Domoun i va, influans amoin, ansanm, love lé sértin. Ékout lé zour mi voyaz, Kafrine anport amoin, akoté d'ou mi vé lévé domin. Domoun i va, influans amoin, ansanm, love lé sértin. Kafrine, avan ti parti pa, ziska la fin nou dé nou langra pa. Kafrine, ékout mi voyaz sa, i apèl amoin konm, ékout mi vèr tou lé zour, Kafrine, tou lé zour. Pou toutan ke nou lé ansanm, eh, tou lé zour, Kafrine, tou lé zour. Parske ékout lé zour mi voyaz, Kafrine anport amoin, akoté d'ou mi vé lévé domin. Domoun i va, influans amoin, ansanm, love lé sértin. Ékout lé zour mi voyaz, Kafrine anport amoin, akoté d'ou mi vé lévé domin. Domoun i va, influans amoin, ansanm, love lé sértin. La ou pou fé mon plézir, ou apèz amoin kan moin lé maléré. An, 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 ant nou na rienk délir. Ékout mi vèr tou lé zour, Kafrine, tou lé zour. Pou toutan ke nou lé ansanm, eh, tou lé zour, Kafrine, tou lé zour. Parske Kafrine anport amoin, akoté d'ou mi vé lévé domin. Domoun i va, influans amoin, ansanm. Eh, ékout lé zour mi voyaz, Kafrine anport amoin, akoté d'ou mi vé lévé domin. Sé pa Domoun i va, influans amoin, ansanm, love lé sértin. Voyaz, voyaz, voyaz. Mm. Eh. Oh, aïe. Eh, mèrsi. Ében, nou revoilà, isi mèm, Bassin Labou, apré se morso, The Best. Ouais, The Best, The Best, The Best. Ou lé inspiré souvan, konmsa ? Ben, oubien fo gingn in kou d'kong pou èt inspiré ? Non, pa vréman. Non, an vré, mi an vré, mi inspir amoin, pa ke de mon vi amoin, mi inspir amoin de la vi de tout le moun. Ouais, ouais. Parske tout le moun i viv son lamour d'in fason diféran. Ben, amoin, mi éséy éksprim sa pou ke domoun i retrouv azot dan mon shanson. Ouais, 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 ouais. Fo toujour avoir in janr de stil ke tout le moun i pé retrouv ali. Omoin, tout domoun i ékout, tout domoun ansanm, ben, tout le domoun i ini, sé La Rényon, koi. Ouais, ouais, ouais. Dan out bann morso, moin la vi ke, moin la di talèr, hein, ke ou parl bonpé d'amour, hein. Ou lé toujour dan le love, oubien sinon, ou kèlkefoi, ou dériv in ti pé dan dé mizik in ti pé plis, pétèt pa kontestatèr, mé dé mizik ou i parl de la vi de tou lé jour, par égzanp. Ben, mi fé in pé de la dancehall, de dancehall trash. On va dir ke sé du dancehall ke lé la pou larg la vérité. Mé pou linstan, angazé. Voilà. Dé morso in pé angazé. Voilà. Ouais. Pou linstan, nou la pankor ékri vréman de shanson, mé nou atann vréman le bon moman pou larg ali. Ouais. É di moman ou sra largé, bin, demoun va ékouté, é vréman, zot va rotrouv azot dedan, kom dab. Bien sûr, mé i ariv aou in ti pé de tanzantan de fèr in ti pé de freestyle ? Oui, bin, kom mi di, ma komans dan sound system. É laba, tout demoun sé in linstru. Apré, shakinn li larg son freestyle. Ouais, ouais, ouais. Donk, ou té pé trouv de tout. Lé gars té larg rapid, lé gars té larg dousman. Navé de tout. Lamour, le love, navé tout, la pé. Sé la bone ékol, sa ? Ah oui. Tout demoun la grandi laba. Ah, dakor. Kan ou fé du freestyle konmsa, apré, mèm kan ou lé pa tro shantèr, ou pé devnir shantèr, hein ? Oui, bin, o débi, kom mi ariv laba, fransman, tout demoun té shant, té shant, té shant, mé sèrtin lavé la fors, sèrtin lavé poin. Mé o fil du tan, a fors aprann, tout demoun la ni o mèm nivo. É kan mi gard la, bin, sé in gran léksploi pou demoun la parti dan le sistèm, la koni tousa la, an vré, la koni la bone ékol. Ouais, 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 ouais. É nou ariv a la fin de sèt émisyon la, hein. Pa toutafé a la fin, mé kanmèm, ankor kèlk ti késtion ke sa poz, oubien la késtion ki revien amoin la tout de suit la, sé ke, bon, ou fé de la dancehall, dancehall afro. Afro. Apré, é mi pé mélanz in ti pé de raga osi. De ragga osi dedan. Mé apré, si le jour in projé prézant anou, nou pé fé in séga, in maloya, nou pé mélanz tout an vré. Ah. Ou adapt aou a tout lé sitiasion. Voilà. Moin la remarké ke lé jan ki fé de la mizik konm ou, souvan, zot i èm limaz, hein. Aou, ouais, la poin klip ? Bin, an vré, mi néna dé klip. Mé sé dé klip ke ma réalizé na lontan avèk mon kouzin, Katian Arvizuel. Mé ojourdui, bin, mavé largé é ojourdui ma repran. Ouais. Donk, proshènman, zot va voir le klip. Mi éspèr zot va gardé, zot va partazé. Sur The Best. The Best. Oui. Mé sra sur YouTube. De tout fason, zot i rajout amoin. É sur Kanal Austral osi. Voilà. Voilà. Ah, sirtou pa oublié, hein, Kanal Austral, hein. Fo pa, sirtou pa oublié, hein. Sa, sé The Best, hein, Kanal Austral, hein. Donk, bin voilà, bin, zot va rotrouv sur YouTube, mi va partazé, ou rajout amoin sur Kens Kens, mon kont Facebook, Insta é tout, zot va trouv amoin. Dakor, dakor. Alor, nou sa fini avèk in dèrnièr shanson la. Ouais. In shanson ki dat in ti pé, hein, puiske sété in shanson k'ou la ékri, ou la shanté néna konbien d'ané de sela, hein ? An vré, se son-la, i fé omoin 6 an. 6 an déza ? Ouais. Ouais. É bin, mi pans ke tout demoun va èmé. Si vréman zot i èm le son La Rényon, bin, sé lé fé pou zot, sa. Dakor, dakor. Anfin, ou pé dir osi ke sé in ti son in pé solèy, puiske, bon, Lafrik, lé touzour ansolèyé osi, hein. Bin oui. Donk, kom ou fé du dancehall afro, donk, poukoi pa in dancehall rényoné ? Bin, La Rényon lé métisé, poukoi pa métis nout bann son ? Bien sûr. Tout, voilà, tout i gingn fé le mèm zafèr avèk. Voilà. Kèl gran projé, apar se klip k'ou sa sorti, voilà, dot morso ankor, dot zékritir, dot son ? La, mi néna an projé de larg in son avèk in kopine amoin, avèk in trè bèl voi. Donk, mi té vé intèg ali dedan, li lé ankor jenn. Mé mi pans ke li néna bonpé de talan. Donk, mi atann de voir kosa ke sa doné. Apré, mi néna dé DJ, dé beatmakers ke ma propozé de fèr dé zinstru dan pa lontan. É si lokazion lé prézant, bin, si néna dot moun i vé, si néna dé beatmakers, dé DJ ki èmré fé le mix, et cetera, dé radio ki èmré, bin, mi lé la, zot na ka kontakté amoin é nou fé pas le son, pa de sousi. Dakor. Mèrsi, alor, mèrsi. Bien sûr. Mèrsi bien o prodiktèr ki la rozoinn anou. Koman i apèl ? Oli Manager. Oli Manager, Oli Manager. É oui. Mèrsi ali é mèrsi Fredo, le méyèr akonpagnatèr, ali mèm sa. Dakor, OK. Mèrsi aou osi, Kens. Mèrsi aou, sirtou Kanal Austral, sirtou, oubli pa, hein, kontinié ékout ali tout lé zour. Mèrsi bokou. Nou fini avèk se morso-la, hein. Super, alor, nou la, hein. Sèt-la i apèl Voyage. Voyage, lé bon. Ma fé voyaz tout. Lé bon. É nou nou retrouv in proshèn foi, alor. Pa de sousi, mèrsi bien. Lé bon, lé bon. Nou, alé pa, parske nou nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Hey, yeah, woy. Hey, yeah. Hey, yeah. Darling, ou lé ma best, best, best. Ou lé la konm mon morali. Best, best, best. Mm. Ou donn amoin la pèsh, pèsh, pèsh. Pou mon kèr lé fèb, fèb, fèb. Darling, ou lé ma best, best, best. Ou lé la konm mon morali. Best, best, best. Mm. Ou donn amoin la pèsh, pèsh, pèsh. Pou mon kèr lé fèb, fèb, fèb. Elle assume pas les gants, il le palé. Èl san moin, je ne peux pas y penser. Lé vré ke mi lé avèk li souvan, nou lé ansanm, mi voi pi le tan. Èske lé parèsé tou osan? Ey, ey. Moin mi voi pa ou san moin, ni amoin san ou. Vi tousèl nou la travèrsé. Moin mi voi pa ou san moin, ni amoin san ou. Mon ti fanm, mon konplis, mon lémé. Moin mi voi pa ou san moin, ni amoin san ou. Vi tousèl nou la travèrsé. Moin mi voi pa ou san moin, ni amoin san ou. Mon ti fanm, mon konplis, mon lémé. Darling, ou lé ma bès, bès, bès. Ou lé la konm mon moral i bès, bès, bès. Hmm. Ou donn amoin la pèsh, pèsh, pèsh. Pou mon kèr lé fèb, fèb, fèb. Darling, ou lé ma bès, bès, bès. Ou lé la konm mon moral i bès, bès, bès. Hmm. Ou donn amoin la pèsh, pèsh, pèsh. Pou mon kèr lé fèb, fèb, fèb. Ke nou koné anou san y pansé. Avèk le tan, lamitié noré fini par transformé. É mintnan ke nou la aprann de la vi, moin mi vé bien donn aou mon lavi. Pou nou zoué ali koul koul, viv ali an dous dous, ouais. Sèt lé bon pou nou dé, ou la pou a volonté, ma fé viv aou le bonèr, ouais. Pou la vi, pou la vi, ouais. Sèt lé bon pou nou dé, ou la pou a volonté, ma fé viv aou le bonèr, ouais. Pou la vi, pou la vi, darling. Ou lé ma bès, bès, bès. Ou lé la konm mon moral i bès, bès, bès. Hmm. Ou donn amoin la pèsh, pèsh, pèsh. Pou mon kèr lé fèb, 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 darling. Ou lé ma bès, bès, bès. Ou lé la konm mon moral i bès, bès, bès. Hmm. Ou donn amoin la pèsh, pèsh, pèsh. Pou mon kèr lé fèb, fèb, fèb. Moin mi voi pa ou san moin, ni amoin san ou. Vi tousèl nou la travèrsé. Moin mi voi pa ou san moin, ni amoin san ou. Mon ti fanm, mon konplis, mon lémé. Moin mi voi pa ou san moin, ni amoin san ou. Vi tousèl nou la travèrsé. Moin mi voi pa ou san moin, ni amoin san ou. Mon ti fanm, mon konplis, mon lémé. Ou lé ma bès, bès, bès. Bès, bès, bès. Ou lé, ou lé ma bès, bès, bès. Pou la vi mi vé ou, pou la vi. Ouais, ou lé, ou lé ma bès, bès, bès. Bès, bès, bès. Ou lé, ou lé ma bès, bès, bès. Pou la vi mi vé ou, pou la vi. Ouais. Yes I. Big up.